Me draiva ga na draiva qo, koya motoka motoka mai, koya qai draiva tiko. Koya draiva draiva tiko ga, ira ovisa muri koya tiko mai. Koya na ka, koya qai coqa, koya coqa sara ga, pu, ca sara motoka. Koya qai suma, qai va ko na draiva kai Viti qo, koya na ka draiva, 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 draiva. Draiva ko misini kele, motoka kai Viti, koya kaya ko vela saba, lak ten man sana. Koya lako ga kai Idia qo kaya, oye, suma mai, usa, utro, usa, usa, mat koya coqa motoka, utro, utro. Hato, ham motor chalaega yahaan se. Hato. Koya sa draiva ga, koya sa lako tiko, lako tiko, lako tiko ga na tagane, sa lako tiko koya, lako, ira ovisa muri mai na helikopta. Ka ga sa kila koya, ko na nabu, koya tacaqe na sipuni, koya qai dabe sa nabeluci, io, koya sa mate. Koya sa rai ga, koya ena vunu bek, koya sa vaqo tukuna, koya vunu bek na ka sa yaco tu. E sa ga na draiva sa veve ga se, bloody uculu ko iko, aciu.